Estamos en un día lunes, lunes de enero. ¿Qué día es? El 18. 18. Desde 18. Aquí nos encontramos con mis camaradas. Estamos disfrutando un juego tradicional, unas caguamas. Marc, Marc, mi carnal, el Chompra. Nos encontramos aquí. Conocido como Kazanderitza. Estamos disfrutando unas caguamas, unas chelas, unos tequilas. Disfrutando este día. Humildemente, pues ahora, si estuviéramos ya más tarde. Porque queremos, porque nos contamos bien, porque son mis camaradas y la vida se disfruta así. Estar bien en compañía de los amigos. Familia es aparte, familia, llevamos bien también, pero yo me siento bien aquí con mis amigos, disfrutando este día. Y más que nada, no hay mejor que disfrutar la vida, tomar, cantar y la vida que Dios nos dio. Y bailar también, compadre. Bailar también, así como baila uno para perder los kilos que tenemos de más. Pero vamos a este. Ahí está, acá, tata maestro, sus Vamos a interpretar una, a ver, una pirekua. Échale. Se llama La Morenita. Tres varos. Sí, a ver si se acuerdan estos camaradas. Pero para la cámara, pues. La cámara. Ey, ey. Por eso me puse. A ver, a ver. Está muy. Yo sé que tiene la cara grande, pero sí cabe. Vamos a interpretar una pirekua de Chento, se llama Morenita. Allá están anunciando. Vean que vamos a hacerles promoción. Turini nini iskusïsï ari, turini nini mero no uéksï, andirini isïsï kuenda tu engañari, no perimbo kani pobriua, no perimbo kani tu sésaxia, pita uénhechasï, kani kopikuarhesïnga. Turini nini iskusïsï ari, turini nini mero no uéksï, andirini isïsï kuenda tu engañari, no perimbo kani pobriua, no perimbo kani tu sésaxia, pita uénhechasï, kani kopikuarhesïnga. Morenita, no me desprecies, no perimbo kani pobriua, no perimbo kani tu sésaxia. Morenita, no me desprecies, no perimbo kani pobriua, no perimbo kani tu sésaxia. Turini nini iskusïsï ari, turini nini mero no uéksï, andirini isïsï kuenda tu engañari, no perimbo kani pobriua, no perimbo kani tu sésaxia, pita uénhechasï, kani kopikuarhesïnga. Purevita, no me desprecies, no per invocar ni por vivo, no per invocar tu cesar ya. No per invocar ni por vivo, no per invocar tu cesar ya.